Ассаламу аьлайкум ва рахӀматуллагь. Ххирасса лакрал жямат. Дуллу зухь бусан хъинну ххарисса хавар бур. На ура Лакский район, селение Щара. Шиккун бургияра. Ванийн кесса спортивный зал куну. Спортивный зал куну бакъасса, алхӀамдулиллагь. Ну, шяраваллин хасса. Ва спортивный зал буллай бур молодёжный фонд Щара. Жагьилтал. АлхӀамдулиллагь, шиккун бургияра, цукунсса зал буллай бур, спортивный зал. Вот. Ванийн кесса хъинсса аьмал куну. Хъинсса аьмал. А мотивация укунсса аьмал буллан ци? Дин ислам. Потому что агар жагьилтал диндалий бухьукун, алхӀамдулиллагь, по милости Аллаха, укунсса аьмал буллай. Шиккун бургияра зу, кио как камар нача. Вот сюда пойдём. Сейчас ва баня бакъарив? Тамам. Ва. Пар. Баня шикку. Баня шу. Всё, баня, баня. Вот. Ва баня. А ва туалет, да? Ну, туалет. Баня. Ва туалет. Вот здесь. Там, да, когда бытовое, короче, сбор здесь, туда, вот. Баня. Бочка, когда на сату, вот, на копейке бочка. Шу, да? Да, сильно. Баня. Бочка, не помню, короче, да. Как видел, бочка. Всё, понял. Зун ккавккунни, да? Цукунсса спортзал буллай бури. Со всеми условиями. Ванийн кесса аьмалан салихӀан куну. Кьурандалий кунма. Жула лакку мазрай учай хъинсса аьмал, салихӀсса аьмал куну. АлхӀамдулиллагь. Ана. Куса шия шагьвату бебикун къубу бенини. Хъинну чӀявусса аьмал бусса буллай жагьилтал хъинсса. Просто надо показывать, говорить как есть. АлхӀамдулиллагь. ЦукунчӀавсса мюхтажшиву дакъассар. Диндалулгу, тинмайгу, шинмайгу. АлхӀамдулиллагь. Жагьилсса ник диндалий бур. Жура азарда хуршини, тыщи лет, лакрал миллатраву. Лакрал миллатраву даъват бивкӀссар, аьмалан салихӀан тӀисса. Аьмалданийсса даъват. Деяниями показывали, деяниями. Гацра аьмалданий бувну, учайсса бивкӀссар, ва шайх ур, ва аьлимчу ур, ва укунсса ур куну. Ме тур уча бивкӀсса институт шяраваллил Кьади тӀисса, институт. Потому что у нас такой стайности нету, мы не стайный народ. Жу буру аьмалданул агьлу, люди деяния мы, алхӀамдулиллагь. Чебрис хуза спортзал буллай бури. Жагьилтал. Вот, ванийн кесса дин ислам куну. Религия Аллаха, алхӀамдулиллагь. АлхӀамдулиллагь. Так что, укунсса аьмал цатэ утира, хъинну чӀявусса бусса Лаккуй. Просто, знаешь, да, нам махатташ надо. Говорите как есть, показывайте, и всё. Альхамдулиллах. По милости Аллаха всё хорошо будет, иншаллах. Вот увидите. Возрождение лакского народа. Иншаллах.